हाय रे मोरी मैया, एतना झप्पा झप्पा अंगूर फरा बाटे। अरे बाह रे पुरबहिया, तैं तो बड़ा बढ़िया अंगूर के पेड़ बैठाए है। लेकिन भैया बाबू लोग, हमार पुरबहिया से तनिको नहीं पटत है। उ देखते घरी हमें मुंह उहार फेर लेते टेढ़ करे थी, तो का ओकर अंगुरवा चोराइल ठीक है? अब आप लोग बताओ, अंगुरवा चोराई ली कि ना चोराई? सोचत रहेन, हमरे इतना कमजोरी होइ गया है भैया बाबू लोग, ऐसा है कि हम तनिको बिल्कुल भर खाना पीना नहीं खाइ पाइत है भैया बाबू लोग। तो इहे सोचेन कि ला तनी फले फ्रूटवे खाई ली। एक जने हैं हमरे छिनकुआ के पप्पा कि घर में कौनो सामान लइबे नहीं करला खरीद के, यार बाहर से चोराई के ना खाई तो बदे नहीं, तरस जाई हमार मना खाए बिना। बताओ, गांव में इतना बढ़िया झप्पा झप्पा अंगूर फरत है और मोटका के नजर से बच जाए तो ये हमरे खातिर चुल्लू भर पानी में डूब के मरे वाली बात होइ जाई भैया बाबू लोग। हम भैया तूरी लेई दु चार झप्पा है, कौन कहीं केहू गिने है पूरा अंगूर, इतना कुल तो फरा झप्पा के झप्पा। पुरबहिया ही अकसरुआ मनई, एहर ओहर जल्दी नाई आवत खेते बारी में। आ तूर ली का जान पाई पुरबहिया भतराकाटी। लेकिन हम सोचत रहेन, अकेले तूर के लेके चली ओली तो कहूँ पकड़ी जाब तो नाई ठीक है। आ लाओ केहू बोला ली एक आदमी लेके। वह दिन भतराकाटी लड़की के बोलाए रहेन जुल्फैया के, उ तो हमें नहीं तूरे दिहिस। तो लाओ आज हम बोला ली दखिनहिया के। उही लड़ाका, अगर केहू आउगे तो उ बाज परी देसे। वही दखिनहिया के लाओ बोलाई ली। हेलो, अरे हे दखिनहिया, पुरबहिया खेतवा में चली आओ ना। हाँ, दखिन वाले खेतवा में चली आओ। अरे जौन झप्पे झप्पे अंगूर फरा बाटे। हाँ, हाँ, चली आओ हमार बहिनी। दुई झप्पा तैं तूर लिहे, आ दुई झप्पा हम तूर लेब। और सुन, उ लड़की जुल्फैया के ना बताए। हाँ, जल्दी आओ, जल्दी लपक के चली आओ, दौड़त दौड़त। अच्छा, ठीक बा, रख फोनवा। आ चलो, अब ठीक होई गे। दुई गोइयाँ होई गल के, अब केहू नाई जान पाई। जौली दखिनहिया आवत ही, तौली दू चार ठे तूर तूर खाबे करी। हमरे देहिया में बले होई कि नाही भैया लोग? ई तो बड़ा मीठ है अंगुरवा बा, दादा रे दादा। यहर वहर अगर हम टहरी ना, तो हमें कौनो चीज पता नाई लागत है। हे, हे, हमरे खेतवा में काहे अंगुरवा तूरत हियो? हाय रे बाप रे बाप, आई गई का दखिनहिया। भतारकाटो नहीं ते कहो, डरवावत ही ना मोटका के। अच्छा बड़की जिज्जी, फुरे फुरे कहो, डराई गयू कि नाई डराई गयू? हे, हे भतारकाटो, हमार तो परनवे ले लू घुघुटारो। लड़की हो तो चले लायक रहा, तू रहे तो चले लायक रहा, लेकिन उ पुरबहिया, उ पुरबहिया तुरंत पुलिस बुलावत है तुरंत, एक्को पैसा को करे उलैछा नाई बा। भतारकाटो, हमार तो करेजवा धक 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 होए लागल। अब बड़की जिज्जी इतना तोहरे डरे लागला, तब काहे कुलवरिया चोरिया करेलो, ई बताओ पहिले हमें। हे, हे, ज्यादा कबोधन तू गढ़ेव ना, अब आई हऊ तो भर लो दू चार झप्पा, जानियो। तू नाहीं जनतिउ काहे हम यहर वहर चोरिया कर दी खाए? हाँ? खाए बिना मरी तब लाय के दे जाबू हमरे घरा? तब जाओ तो हम ना करी चोरी चंडाली केहू घरे। हमें कहूँ नीक लागत है, अरे ई पापी पेट जौन करावत तौन करे के पड़त है। ई पापी पेट खाती बहनी चोरी, डाका, झूठ, गुनाह सब बोले के पड़त, करे के पड़त बहनी। पेट जौन न करा ले तौन थोर है, हम पेटवा खाती करित है। तो हमें पता है बड़की जिज्जी, पापी पेट बहुत हरामी होत है। जौन न करा ले तौन थोर है, लेकिन एक बिना चोरियो चंडाली के पेट भर सकत है हमार जिज्जी। लेक्चर ना दियो, दखिनहा। चुप्पे चोरी तूरियो और चलो। ई पुरबहिया हो, पुरबहिया, जानेथू, कितना मनइन के घेचा काट काट रखे ही। ऐसा ऐसा मनइन के खेतन चोरी चंडाली करे, कोनो गलत बात नाई हो, जाने। चलो, ले चलो तूरी के। अब कहत हयो तो तूरी लेइथा, चलो। अब एक बात इहो कान खोल के सुन लो, कब्बो भी पीछे से हमरे बोलो ना तू, नहीं कहियो हमरे ऐसे हार्ट अटैक आ जाई। ए बड़की जिज्जी, तू तो एकदम से हु होई जात हियो। हम सोचेन लाओ देखी बड़की जिज्जी डरवाई, डरात हिन कि नाई। हाँ, हाँ, भतारकाटो, ऐसे कहियो हमार परान ले लेबू। तुहें कहियो बोलावे लायक नाई बा, तोसे नीक लड़की बा। चुप गुप अपन काम कइ लिए थी। अच्छा बड़की जिज्जी, तोहरे ग्रुपो में लड़को जिज्जी शामिल हैं ने। अरे वाह, तब तो बहुत बड़ी सतवंती बने थी ने। कहले हम केहू के एक पैसा के सामान नाई छुईत, चाहे सोने के हुए। अब तो हम वन्हे कहब भैया। का कहबू भतारकाटो, का कहबू? का कहे लायक हो, तू बड़ी सतवंती हो। अबे अपन दुख दर्द अपन चोरवावत छिपावत है। गिनती ना गिनाओ, चलो तूरी लो, भाग चलो। हाँ, हाँ, हमार जिज्जी चलो। ए भैया बाबू लोग, हमरे लोग अंगूर चोरावे आए हैं, तोहरे लोग पुरबहिया से ना कहो, नाहीं तो पुरबहिया झोटा लसार के मारी हमन के। वीडियो अगर अच्छा लाग गया होइ तो चैनल के हमरे सब्सक्राइब कइ लिहो और अपने नाते रिश्तेदारी में खूब शेयर कइ दिहो भैया बहिनी लोग। हमारे बहुत इज्जत बाटे, कब्बो केहू से भुलाने न कहो कि मोटका जीजी चोरी चंडाली करे थी। का करी भैया, बहुत मजबूरी बा, तब हम बड़की जिज्जी हमार बहुत मजबूर हिन, बहुत। हमरे बड़की जिज्जी घर में कुछ नाई बा खाए पिए के, यही नाते उ चोरी चंडाली करे थिन भैया लोग, केहू से कुछ कहे ना।